Ci colleghiamo con Parigi perché c'è un personaggio, eccolo qua, eccolo lì. Oh, è tornato Jandon! Jandon! Quanto tempo! Oh! Jandon! Bonsoir, mes amis! Oh! Je suis l'animateur, je suis là, mon amour, je suis le Tartufon, je suis Catherine Deneuve, mais non, je suis Monsieur Jandon! Che piacere ritrovarti, Jandon! Anche per moi, anche per moi. Ci siamo conosciuti ormai un bel po' di anni fa. Che bello rivederti. Mon ami, mon ami. Mon ami, sì. Ecco. Lo sapevo. Vedo che non hai perso le belle abitudini. Ma Jandon, per chi non ti conoscesse, puoi dirci cosa fai nella vita? Insomma, sei a Parigi, giusto? Ouf, mais oui, mais oui, mais oui, oh là là, dialo beco. Cosa casso posso dire de moi? De moi. Nella vie non fa un ciccio. Un ciccio, una bela Eva. Pratiquement fa le maintenu. Ah, le maintenu. Pourquoi j'ai lavoré à la TLV. À la TLV? Pour 30 années. 30 années à la TLV. Après, j'ai caté una vigliaca piena de schei. Sì, va bene, va bene. L'era zitela, l'è zitela, ma ancora ben telaré. Oh, mais oui, mais oui, oh là là. Potabile, potabile. Potabile, con la tête de cavei noir. Eh, no, anche tu. Frisé. Ma anche frisé. Fissé. Che te vedon. Che te vedon. Alors, e alora, cosa fa? Sì. Ho tacà le chapeau à la ciodo, l'ho tacà. E adesso, come disemo qua en France, je fais la vie del Michelas. Sì, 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 anche da noi. E non fa un cazzo. Ok, anche da noi, anche da noi. J'habite à Pontoin. Ah no, Pontoin. Ma tutti lì stanno. Ma l'è visin a Paris. Tacà, tacà, tacà. Ma rivar l'è na troiada. Eh, ma come? T'as ciapé la Transpolesan. Après, t'es passé au piano, e Isola Frisé. Isola Frisé, Isola Rizza. Vabbè. Saint-Pierre de Morube, Legnago, Villa Bartolome. Sì. Villa Bartolome, sì. Badi Polesin. Sì. Après, fin che t'arivi a la sortie, no? Sì, la sortie, eh. Uscita, Beloeil. Beloeil che l'è, oh, che belo. Oh, che belo. Sì. Après, fin a Porte Garibaldi, no? Sì. Ah, ok. La première à droite, brava, che te cati l'è Pontoin. Ok, vabbè. Pontoin. Viens a catarne, Giuseppe! Sì. Viens a catarne! Vabbè, verremo, verremo, dai. Ma sei un mimo, fa il mimo. Ma dai, non c'è il vetro, si vede. Beh, no, però me piase. Vabbè, sei un bel cialtrone, eh, devo dire. Sei bravissimo, ma top. Sì. Invece è contento che la Francia è passata ai quarti? Ouf, oh là là. Che è la grandeur. Ma c'est ovvio, che domanda del casso, vuoi che sia, No, ma vuoi che sia arrabbiato? No, ma no, ma la France l'è forte, la France l'è super. Vero, vero. La France l'è tennis. Nous avons les meilleurs joueurs. Giroud, Rabiot, Rabiot. Fofana, Benzema, Kimpembe, Konaté, Koundé, Dembélé, Mbappé, El Bidet. No, quel no ghe n'è, quel no ghe n'è. No. Avec na squadre compagne, no ghe n'è per nissun. Per nissun. T'as capì? Nous arrivons à la finale come na sciopetè. Beh, è una previsione come il Gran Siporo questa, eh, ce la segniamo. Le Gran Siporo, Lo conosce anche lei. Gran Siporo, camina che la vaca! Sappiamo però che, e dagliela questo mimo, ma le dispiace un po' che l'Italia non sia ai mondiali? Eccolo, sta grandeur che avete. Mais oui, mais oui, dialo beco, l'è veramente un pecà. L'è veramente un pecà. Au mondial, sans l'Italie, l'è come na gnoca con le pigiame de bombason. N'est pas possible da guardar. È vero. L'è come la pastissade de caval sans la seole. L'è come la pera sans la miola. L'è come le paparele sans le fegadin. L'è come na bir sans le lupolo. L'è come ber la bir sensa far le pissin. No, sì, ma le mondial sans l'Italie l'è come far l'autostop sans le deo. Ci se ferma? Ci se ferma? E non si ferma nessuno. L'è veramente un pecà, quela che t'ha cagà. Grazie. In collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno. Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore. Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.